Tashi. Ya, jan number aki chaba ta. Jan. Cho, isa Western Rowa. Retreat mungba ki darang kam da mungba. Yoko cha yoko la cha de. Achin isa driver asa kide tsde. Ya ba cha cha. Mobile mo la le cha cha. Cha cha. Ai be she ki nya. Pastor kyo tong rok la ka la la ne kyo mi chi. Kya cha man. Kyo tong pastor le cha cha. Cha achin she. Miss la ka la. Isa boarding re yo. Isa sam ki. Sam ki da sa de. Cha cha.